Sabbanarica. Sabbanarica, Sparinu. Oh, signor Franco. Senti ccà, fici 50 anni di matrimoniu, nni regalaru st'anieddu, però a me mugghieri nun ci piaci, mi lu pò canciari? Nun nni facemu cchiù. Vista l'amicizia mi lu putissi canciari. Me mugghieri si misi a fari a stracchiula davanti ô parrinu. Dici ca ci fa allergia. Tu mi pò veniri figghiu, una manu lava l'avutra e tutti dui spilanu i paittafuogghi. O ziu Francu, cu rispettu, ma nuatri i canci nun nni facemu cchiù. Ma è surdu forti. Ma si è propriu un figghiu di tignusu, viri c'hâ fari. Cioè, iu tû staiu dicennu cu tanta educazioni. Amà, nun successi nenti, cancimi stu cosu. Sicurezza! Chistu sgarra assai. E chi ti tuccava u posu? Già mi purtai stu giaiddoni. Carlo, ma chi nni pigghi? Chi è, Franco? Me mugghieri voli canciatu l'anieddu, sulu tu mi poi aiutari, Carlo. Ti pagu puru a differenza. Nun è cosa di differenza, to mugghieri ultimamenti nni fici canciari sei tipi di bummonieri e poi accattau a n'atra banna. Tû scurdasti quannu eri picciottieddu e ti sbocciaru u pulminu? Vinisti all'ufficina nni mia, tû rimisi a nuovu. Mancu a manu d'opera mi pagavu, Carlo, mancu a manu. Chi è, rinfacci? Ma quali rinfacciu, su pinseri ca vennu accussì a tampulari. Aspetta un minutu, aspetta, fammi abbiriri st'anieddu, rapi a manu. Chi ti mpresta a finanza? Chistu è l'anieddu ca ti fici iu. Nun ci pensu. Appara a manu, appara a manu, ti dissi. Di ora n poi nun semu cchiù nenti. Ma cu ti canusci? Franco, vatinni, di ora n poi nun semu cchiù nenti. Carlo, teniti chiusu ancora pari. Ittatelo fora, per cortesia. Zittu, ti l'hâ teniri cara vecchia. Carlo, accura siddu passi di Mondello picchì ti scancianu pi un Super Santos. Avi 30 anni ca lu canusciu e ci rumpi sempri u cantaru. A cu apparteni sta machina? Quannu servi u posteggiaturi nun si trova mai. T'ammuccasti i picciuli, ora fammi a manovra ca ddocu nun ci hê veniri cchiù. Ogni tanto ti fa bene. Ti purtavi i gioielli. Roba buona. Cioè, un roggiu, una collanina, un fermaporsi, qualchi riali di quannu sgavò me mugghieri. Vuleva sapiri quantu mi pò valutari, pirchì m'hê affittari u villinu a Sferracavaddu. Ti va a fari i feri? Almenu accussì dicinu. Tutti cosi 150 euro. Macari 250. A me mi dispiaci, però sti cosi nun vannu. Quantu avissi vulutu pi stu tesoru ddocu? Tu dici 250. Chistu mancu argentu è. Ca certi parenti si miritassinu vastunati. Ma chi sta succidennu? Cioè, mi pigghianu pi fissa. Certi voti i parenti hannu i scagghiona. Adesso ca ti sbagli picchì u suduri ti gocciola nta l'occhi. Nun sudu. C'è bellu friscu. Eccolo fuori. Signor Carlo, c'è cosa? Secunnu mia su buoni. Ancora c'attorri! Siddu i to parenti fannu riali maica marocchina, chi ci putemu fari? Certu ca mi mmiscu, chista è a putìa di me patri. Anzi, vatinni fora ca già hai fattu assai. Cerca di iritinni. Tu lassamu fari. Cerca di iritinni. Avanti e scarpa, va. Amunì Gianni, vatinni, dai. Ma viri sti cosi inutili ddocu! Mister faccia di sierpi e mister purpu vugghiutu. Viri ca fazzu palestra! Sinnò tâ cunsumu! Chistu è tuttu vunciaturi a steroidi! Picchì nun nesci fora si' pozza! Sti pettorali mi fici a forza di caiddarealli! Gianni, senti a mia, nun nni vali a pena, nun ti consumari. Iu ci mettu sempri a bona palora. Vidissivu comu si nni iu. I cristiani n'hannu sempri una, un corpu a mugghieri, un corpu i parenti, ti mpaccanu a qualsiasi pi pigghiari picciuli. Nna stu travagghiu ci voli a testa lucida, pi chistu addivintavu tignusu.